Wangalizi watukufu mdungao i matangazo ya daho la ORTC, rehema na amani na zimwendeleni mahalani ikao ngu mjiparao. Ndo wakati kawaida wa simtekelezani taarifa habari yatru ya shisiwa sha Mwali ikao siku wa leo nukta zindao na wipanga ndo izo zinu. Izi tunda za shifujari zifanywa i wandruwashe na i wana hunu Mwali zifanya barnamaji ya mihashirisho harumwa umji wa Domoni. Umparo wa vavo na vavo ya wandru walio na i Covid-19 ngendao na ushangidza ha wakati ikao uwade uno ngo na nguvu harumwa li dunia kamili. Iswarafa mbi ya izi ntsama nge menya ulanga wa baharini be wajau na ubaya zi kanali zivingao i maji ya ntsama mijini uyatra baharini. Ndrongo ikao ihutajiao mitwala mengi. Maelezo mtsi ya ntsi. Ha mara ngina, assalamu alaikum. Hunu Mwali wende na uparihana wandru walio na i libungu la Covid-19. Na wanu wandru walawa harumwa i shisiwa sha Ngazidjani na Ndzuani. Ndrongo ishangidzao zaidi, mana uwade unu ngwa uvingao huja Mwali ha videti zidzamao, kazi zishuka mahalani ikao waruhusiwa videti zingie ni na ulawa. Zaria Madi Kassim na Chan Mohamed El Amine. Rangu i shisiwa sha Mwali waremwa na li vague ya la vili la uwade wa Covid-19, umwezi wa desambru ata ujao mwezi 12 wa fevrier, kavusi mndru ikao akuparihana na uwade uno harumwa i shisiwa. Uwaswili umwezi 16 wa mars, de i shisiwa sha Mwali wanda na upara wandru walio na uwade wa Covid-19, ikao ha ujimlifu ngwa wanne. Moja alawa harumwa i shisiwa sha Ngazidja, na wararu walawa harumwa i shisiwa sha Ndzuani. Vano rizirongoao wandru wano wajiparao harumwa lijumba la zihiro la Fomboni ili uvolwa utwabibu wa stahiki. Ndrongo ikao yatia hamu i wa Mwali haivo ikao uwade uno utoa roho nyingi harumwa i shisiwa. Ino de i mana ikao barnamaji za nyumeni zijoenda na utulwa nziani na i daula ya Komor harumwa muda mshashi, miongoni mwazo de ufarudhisha i mabiria wafanye i machancho mahala ikao wajoenda na ujipara kabla ya ufanya i misafara yao. I hawa helilio hapa saino nge zi njema, kavusi taabu, nge romba Mungu vana na siku wa ili wararu vano, ikamba na ka wamaliza lizihiro lao watolwe harumwa i nyumba ya lopitali ya Fomboni. Rijifarudhisha urenga azma zijo ritsongeza ribalilie libungu lisije laregea tsena mana Mwali ika iko juu zaidi. Vavo go barnamaji harumwa i daula pia, ikao itsotulwa nziani tsi ya levano, ijo ruhusu yamba wandru ulawao harumwa i masiwa wadongo testewa. Na ka zija zi waswili vavo, wasi karna ole yao kamba riteste wau wangiyao, soja ridongo teste wau walawao harumwa i shisiwa. Bera kara waswili vavo, nge risahao rihifadhi, rabuzi, ritunde, ridunge harumwa utunduzi watu no uwade, ta rishinde rimaîtriser, vusikeka nyenge. Juhudi zangina wajau zitanabahilwa uka nge zindao na ulishwa harumwa i shisiwa sha Mwali, haswa tande harumwa i shiwanja sha avion sha Bandar Salama, haivo ikao wakati mwengi za avion nge zijao harumwa wakati ka wa lazimu. Ndrongo ikao itsongesao i warumishi wa i zimbawa za unono kawasi parihanwa ili utunda i mabiria. Vano rikarende riwadisi na wandru wa i transport aérien, madhamana ngwa jua wamba fumo vili kavuna vol. Inter Îles ka i lazimu ije samedi. Ija kapara ya ja samedi, ijilazimisha mba ije fumo vili, wala kaya riarifu huno rarenga zi dispositions nécessaires. Iyo ika ijiri sena na AB Aviation suku iyo waja avant l'heure requise, ya uka une heure de temps avant wawasili. Donc, iritsongeza karapara rapele ekipu yanda yafanya test. De wasi urenga disposition, longe ne manifeste, ngeri dao mbio wa teste malahoni, tarijue état yao hedilio. Baishani shisiwa sha Jumbe Fatima waka washindi wabalili ya mtsambalio wa hanguvu wa uwade wa Covid-19 warema harumwa ishisiwa mwezi wa desambru ikao lera kanao. Ama umjitolea wa kila mndru ngo muhimu ili wandru wawane na uwade uno. Haivo ikao ibaki de nzia moja ya ujihifadhi na uhifadhi wa walio karibuni mwaho. Harumwa nukta yangina, umjo wa zisinzano 20000 za uwana na i Covid-19 zijulihanao ha lidzina la Sinopharm, zapelehwa na idaula ya Shini ifumu tsano ya vira. Imachancho yayo yatsonda na ungia nziani umwezi wa avril ujao. Ama nge zitiao masuala mengi na bamvu ya harara usoni mwa imaraya, ha wakati ikao maraya wengi ngwa maizi ya uka nsi ikao wanda na utia nziani barnamaji ya machancho, bamvu ya maraya ngwa jo waparwana na taabu zangina. Narudunge bamvu za rai. Askar haraya, be, ndrongo ya handa tsari juu zise ma, est-ce que ngo bo garanti? Ne kalu jatsire me vaccin wano, ingia zungoni hangu vano, est-ce que ngo garanti? Ki bo ijo réagir, yani effet jo ifanye vaccin. Est-ce que ngo garanti? Ndrongo ya handa. Zavili, rikubalie na zije. Be nge handa lazimishwa imavamana. Wa nsi waja rema vaccin zino, na ika de ma autorité politique, na ika de ma docteur, waonesa exemplaire. Na ika leo Chine, na ika leo Faransa, zinsi pia ka za maendeleo soni ka rumia vaccin. Na wasi leo wajau wasi nsi ika wamba, rarenga uhuru, rielewao ndrongo de zo rafanya na iliso mo rielewao. Vavo i vaccin nge i halal, antoa iba tu rifanye. Na mndru kasi irenga vavo, wae vavo kasi elewa. Mana vavo kasi jua mini amba ilazimu muke dala ula ujoshinda limbonesi. Waonesa vraiment une bonne coopération entre insi yao na insi yatu. Donc, nge shukuriao nsi yo, ikamba de la Chine. Toutefois, vavo, hangu mjije bon, yo njema, vaccin nge njema, toutefois, nge relewa amba vaccin zino zandisa uremwa harumwa nsi nyengi ho, zandisa uremwa ata wande ata wazizia. Ha ulekedza harumwa lijira la Mombasa, barnamaji ya mihashirisho ulawana na zitrendwa za shiufujari zifanywa i wandru washe, ifanyishiha i fumu raru harumwa umji wa Dumuni hu Mombasa. Barnamaji yatanguliwa na i lidaho lidailia uzi haki za i wana, yani Service d'écoute, wamoja na i Croissant Rouge ya Komori ha daraja ya Mwali, ne na ushangirizi wa jau ya i Croix Rouge ya Faransa. Munib Amir. Ujuruhu i wandru washe, ne na i wana watiti, ngendao na urenga nguvu huno Mwali. Iyo de yatsonga i madhwamana wa i Service d'écoute watia lipiesi umwiri ha ufanya mihashirisho harumwa i miji mbali na mbali ya Mwali. Shabaha sha utsashia wazime hatwi shitrendwa shino. Ulawana na i madhwamana wano, waonesa umtio nziani nambari ya bure ile ushanshi i wandru wafanyao zitrendwa zino bila mndru ujilihwana. Tanabahi amba Mwali vano, kula ukushao, i violence ngendao na uzidi. Vavo iyo de i mana ringiao na ulawa na uhashirisha, amba ngo vu vahano vwa urudia na zindrongo zino, be wandru wasizi kubare tu, be na vahano de cellule d'écoute. Ari jo va ma victime, de wao ujiprésenter cellule d'écoute, wanda zirongowe. Ka izo kazifu haurulwa, be izo fa haurongolwa. Vavo wasi mana razidi rihashirishao, wandru washuke wanda zirongowe, wandru wande cellule d'écoute wanda zirongowe. Uwana na i zitrendwa za shufujari zijirisiwao i wandru washe ne na i wana watiti, irende hambwana ya i madhwamana wa i Service d'écoute. Na wao ngwafanyao ka kula za ufanya, ile uzima hatwi zitrendwa zino, zarenga nguvu harumwa i nsi, haswa tani huno Mwali. I waziri wa i libundu afanya muonano na i madhwamana wa lishirika la CGC i fumu raru harumwa i lijumba la hazi la CGC. Umuhimu wa i libunjulio linu de utunda namna i zihazi za i mapare ya Fumbuni ziendeleao, be wa jau na i poro ya Mbwangoma. Munib Amir na Achal Mohamed Lamine. Umuonano uno wakangulidza i madhwamana wano uka de ujua i namna zihazi ziendeleao harumwa i shisiwa. Baanda i mahadisi baina ya i waziri na i mudiri wa travaux be wa jau na i madhwamana wa lishirika la CGC washuhulihanao na zihazi, washuku mtsanzani ile waone zihazi za i mapare ya Fomboni ne na za i poro ya Mbwangoma, ikao ulawana na i waziri nge zendeao ha uzuri. Baanda muonano, i waziri arenge fuvu harumwa zihazi za umbulwa i kanale ya i mira ya Msuave na Muzdalifa ikao nge zitiao taabu ha mtsambalio wa i maji harumwa lipanza la mvua lino. Ejua amba ngo vo hazi muhimu za bundu zifanyishiwao harumwa i nsi, miongoni mwazo ngo vo i réhabilitation au travaux d'urgence harumwa i poro ya Fomboni, ngo vo i voirie ya Fomboni, wa jau ngo vo i réhabilitation ya i lipare la ulawa lapitali waswili hydrocarbure. Hazi yo pia nge zifanyishiwao harumwa wakati uno, vavo kaka na budi ne kati de wasi uja ujua zihazi zino namna zifanyishiwao. Upande wa i wakazi wa i mira yano yo mili, waposhelea marahaba zi juhudi za i waziri ne na za i sirikali ya Komori. Leo nge ronisao i raha na furaha yatu rilio nayo harumwa i quartier ya Msuave wa jau na Muzdalifa. Mana ndrongo mauri de zino maji ngo monao vano ritambia siku nyengi. Maji yano yahelawa uju ho yakongia Msuave, yaviri yangia Muzdalifa, wanadamu wako tambiha. Halafu ritsa wakati mwengi risaidiwe, pare msanda, ndrongo zino zi sijiri hekal teno. Be leo ngerishukuriao na uvoshea marahaba i gouvernement ya Comores na i gouvernement ya Mwali, c'est-à-dire ya shangiliwa na Monsieur le Gouverneur Said Mohamed Fazul. Ivoshea marahaba, voi kwamba safari ino, urnume ya mrika o, Monsieur le Ministre, kwezi arnahana arieshelea harumwa li jira la Fomboni. De ujua yauka rangu adwaminishiwa i wizara ino, ino mara ya raru Afretan Issoufa abiri hau, ile ujua zihazi za libundu la Mwali. Shabaha shaja na wakati, ile uruhusu mngiliano wa zimali nena i wanadamu. Ha ubirilia harumwa umva wa ulanga, zitambu zihusianao na i swarafa ya i zinsama harumwa i shisiwa sha Mwali, nge zina nguvu aina usiku. Tambu zilio ha ukosefu wa mahala mahususu wa ulatsa nsama, i tsongesa yauka i mitsanga na i mabare zirendeha majaju. Matalazuzi ya Zaharia Madi Kasim na mwe mapicha ya Chan Mohamed Lamine. I swarafa ya i masaha i fanyiha nziro harumwa i shisiwa sha Mwali. Harumwa lipare lino lalawa Fomboni Singani wenda Mbatse, i mapicha nge yaonesao ya yayo i masaha yatsambalia kama kawaida. Harumwa mkabala uno, i hawa kaisi nyangu usoni mwa wawabirao, haswa tana i walimaji walio harumwa mkabala uno, ha i weikao ngwa tambihao ha i mavushe yalawao harumwa i masaha yano. Umlatso i masaha yano vano, kaisi na hatwari usoni mwa i wanadamu basi, be nge na hatwari wa jau usoni mwa ulanga wa uju haswatani na wa baharini. Ha ukosefu wa vahano wa ubudzudza i masaha, nena uyalatsa harumwa ujimlifu wa i shisiwa sha Mwali, i maraia ngwa na bahati nyengi ya usikwa na maradhi ya jau ha sibabu ya nsama. Ulawana na lisuala lino, i madhwamana wa umva uno, minhum i zila meri, nena i madhwamana wa i shisiwa, nge lazimu watashie shawiri zindrongo zino, ili uhifadhi i maraia ya i shisiwa sha Mwali na i mabwade ya jau ha sibabu ya nsama, be wa jau na uva picha jema i shisiwa. Ha ukadza kifu taarifa habari yatru, harumwa i shisiwa sha Mwali, wandru washe wengi wa urumia nahau mbali na mbali ha ujirengeledza wake wazuri. Mfano mauri de umsinzano ikao wandru washe wengi wa urumia ili ngozi yao ike laini, warahare wakatuhe sura zao wake wazuri raha na wanyao. Matalazuzi ya Hadisati Ali Tamu na i mapicha ya Bakar Kasim. Mdrumshe wa shimwali wa ivenzelea ustahiki na uzuri wahe, nede harumwa umpaho msinzano ili ajibidze zaidi. Na umsinzano uno, wo ja ha urumia mwiri mahususu uno na maji kabla ya umru paha harumwa ezi sura. Msinzano ikao, wo wabalilia zi sura wakati wa jua kali, ha wakati ikao wo na mwaharufu mzuri. Tsi tu basi, be msinzano uno wo rengeledza mdru zi sura zika laini zirudi zijibidza baanda wada na utoa. Wa mbenza ni pa msinzano, sura zo ka laini na jua wakati waka li jua lo ka lipara la rima mdru ha nguvu, mdru ahi mo piha, mdru kadzahe alezi, de mana ndrongo na ibenza msinzano rengeledza mdru ipo, yo ka ika magagarushe, mdru kadzahe mwemwa. Msinzano uno wo pashiwa na iwandru washe harumwa mikabala mengi, mauri de wakati wa izi harusi be wa jau na malangadzo yangina. Uno uhususuya wa hanisa urumilwa rangu zamani. Ribua matso ripara wakoko watru, d'ailleurs ta wakoko watru wako ifanya pozi, amba wako pashia wandru waume wao uku. Namna ino mwaona uri la trace, namna ino basi ino wa matru wako pata na vulenge, yani wakoko watru wako pata na vulenge, wareme tu, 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 atu ya pozi. Rija ta wa mantiti ripara mba ufanya namna ino, babu wasira dunga, rija nge tria jawa na zigzag watu wano, mana ino ndrongo nzuzuri. Uzuri wa sura ni uno, rijuo hali dzina la msinzano ngo mengoni mwa uhususuya we wandru washe wa Mwali ufanyishihao rangu hale. Wengi ni mwa wandru washe wa Mwali wa upaha nadi ha mahutaji mbali na mbali, minhum unono, nena uzuri. Msinzano uno urengeledza zi sura, utoa nsungu na matashi, nena zangina. Ijoka afdhal wandru warumia uhususuya waishi utamaduni, ili wandru wake na unono wontsi irudi wajibidzi. Ino de inukta indana ukadza kifu taarifa habari yatru, amma de una hanisi dzani zi inukta zaka za ipanga. Zitendwa za shiufujari zifanywa iwandru washe na iwana hunu Mwali zifanya barnamaji ya mihashirisho harumwa umji wa Dumuni. Umparu wa vavo na vavo ya wandru walio na i Covid-19 ngendao na ushangidza, ha wakati ikao uwade uno ngo na nguvu harumwa ili dunia kamili. Harimwa nukta yangina riuno ya uka, iswarafa mbi ya izi nsama nge miongoni mwa izi ndrongo zimenyao ulanga wa baharini, zitu be wa jau zibayao izi nzia zivingao e imaji ya nsama za hilatsa. Ndrongo ikao ihutajiao mitwala mingi. Vanu de vanu rikadzao kifu taarifa habari yatru, na wasi nge nimbosheleau ni marahaba ibu mwa stahamili ya mwardunga, na mbitse barnamaji njema pamoja na i ORTC. Asantu.